नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे ओ गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। बिजली दे बिल्लें गी लेइयै गल्ल करचो, यानी कि अक्सर जम्मू वासी जेह्ड़े न, इन दिनें काफी ज्यादा असमंजस च बी न ते काफी ज्यादा रोह् बी जेह्ड़ा ऐ, ओह् व्यक्त करा करदे न। गल्ल करचो जेकर स्मार्ट मीटर दी, ते बड़े सारे ऐसे थाह्र न जित्थै स्मार्ट मीटर जेह्ड़े न, ओह् लाई ते जरूर दित्ते गेदे न, लेकिन जेल्लै रीडिंग होंदी ऐ, जेल्लै बिजली दे बिल आंदे न, ते ओह्दे च किश ना किश धांधली दा जेह्ड़ा इक मंजर ऐ, ओह् दिक्खने गी थ्होआ करदा ऐ। गल्ल करचो जेकर शैह्रा दे ऐसे केई इलाकें दी, ते उत्थै परानी तारें गी बदले बिना गै नमें स्मार्ट मीटर जेह्ड़े न, ओह् लाए जा करदे न। ते किश जगह लग्गी बी चुके दे न। ते ऐसे च केह् होंदा, केई स्थानें पर जेह्ड़े स्मार्ट मीटर जेह्ड़े ऐ, ओह् फकोने दे बाद तारें च अग्ग लग्गने दे जेह्ड़े मामले ऐ, ओह् बी आवा करदे न। ते कुतै-कुतै बिजली दे बिल दी जेह्ड़ी रीडिंग ऐ, ओह् बी स्हेई नेईं आवा करदी। ते ऐसे दो-चार मामले जेह्ड़े इन दिनों जेह्ड़े सुनने गी बी थ्होआ करदे न, ते लोक बी काफी ज्यादा रोह् जेह्ड़ा प्रगट करा करदे न बिजली विभाग दे खिलाफ। शैह्रें दे कारपोरेटरें दी गल्ल करचै, ते इस मामले गी लेइयै नगर निगम दी जेह्ड़ी जनरल हाउस मीटिंग होई, ओह्दे च बी इस मैटर गी जेह्ड़ा ऐ, ओह् रक्खेआ गेआ, ताकि एह्दे सरबंधी किश ना किश, कोई ना कोई जेह्ड़ा इक संविधान, इक कुतै ना कुतै इक समाधान जेह्ड़ा, ओह् कड्ढेआ जाए, तां जे लोकें गी बी राहत जेह्ड़ी, ओह् थ्होई सकै। शैह्र दे वार्ड 35 दे कारपोरेटर यशपाल शर्मा हुंदी गल्ल करचै, ते उʼनें बी बिजली विभाग थमां एह् जवाब मंगेआ ऐ कि शैह्रा च ऐसे केह्ड़े-केह्ड़े क्षेत्र न, जित्थै बिजली दी केबल नेईं लाई गेदियां न। बिजली विभाग दी तरफों इस बारै जानकारी देने दे परैंत गै हाउस ने एह् निर्देश बी देई दित्ते न कि परानी तारें गी तुरंत जेह्ड़ा ऐ, ओह् बदली दित्ता जा, तां गै नमें स्मार्ट मीटर जेह्ड़ी लाने दी प्रक्रिया, उसी शुरू कीता जा। बिजली विभाग ने हाउस च दस्सेआ कि शैह्रा दे बक्ख-बक्ख त्रै इलैक्ट्रॉनिक डिवीजन ऐ जेह्ड़ी, ओह् बनाई चुकी गेदियां न, ते यानी कि जेकर एह् गल्ल करचो वित्तीय बर्ष दी, ते पैह्ली तिमाही दे दौरान विभाग ने उपभोक्ता गी घट्ट कोला घट्ट जेह्ड़ा राजस्व दा जेह्ड़ा इक पैसा किट्ठा होया ऐ, ओह् काफी ज्यादा मात्रा च किट्ठा जरूर कीता, लेकिन फ्ही बी अजें बी ओह्दे च किश ना किश जेह्ड़ा ऐ, ओह् उप्पर-नीचे दी गल्ल जेह्ड़ी ऐ, ओह् अजें बी सुनने गी जेह्ड़ी ऐ, ओह् आवा करदी ऐ। इस चाल्ली कन्नै यशपाल शर्मा होरें एह् बी गलाया कि लोक बिजली बिल दी जेह्ड़ी इक अपनी इक बिजली दे बिल भरने दी जेह्ड़ी इक उंʼदी इक कोश्ट रौंह्दी ऐ, ओह् इस चाल्ली कन्नै रौंह्दी ऐ कि लोक अपनी इस जिम्मेवारी गी बखूबी निभान, लेकिन अजें बी किश लोक ऐसे न जेह्ड़ी अपनी इस जिम्मेवारी गी बखूबी नेईं निभांदे न, ते जेह्ड़ा एह् बिजली विभाग दा राजस्व किट्ठा करने दा जेह्ड़ा कार्य ऐ, ओह्दे च कुतै ना कुतै जेह्ड़ी ऐ, ओह् थोह्ड़ी प्रॉब्लम उत्थै बी आई जंदी ऐ। ते गल्ल करचो जे करियै अज्ज दे मुद्दे दी, ते स्मार्ट सिटी जम्मू दी गल्ल होआ करदी ऐ, स्मार्ट मीटरें दी गल्ल होआ करदी ऐ, लेकिन जुल्लै तगर परानी तारें गी बदलेआ नेईं जाग ते नमें जेह्ड़े स्मार्ट मीटर ऐ, उʼनेंगी जे तुस लाई दिंदे ओ, ते उस मीटरें च बी अग्ग लग्गा करदी ऐ, क्योंकि तारां परानियां न, ते कुतै ना कुतै बिजली दी रीडिंग ऐ जेह्ड़ी, ओह् स्हेई तरीके कन्नै नेईं आवा करदी। ते ऐसे च लोक जेह्ड़े चांह्दे न, उंʼदी सिर्फ इक्को गुजारिश ऐ, इक्को उंʼदी फरियाद ऐ कि इसी स्हेई तरीके कन्नै कीता जा, ताकि सानू बी जेह्ड़ा ऐ, ओह् अस बी बिजली दा जुल्लै बिल देचै, ते ओह् सानू बी वाजिब लग्गै, ते ऐसा निं होऐ कि रीडिंग किश होर दस्सा करदी ऐ ते बिल किश होर दस्सा करदा ऐ। ते इस पूरे मसले गी सुलझाने गित्तै विभाग गी थोह्ड़ा संजीदगी कन्नै कम्म करने दी बी जरूरत ऐ, ते जित्थै-जित्थै परानी तारां न, उʼनेंगी तुरंत बदलने दे जेह्ड़े आदेश न जेह्ड़े, ओह् बी देने दी जरूरत ऐ। फिलहाल उʼनें तोड़ी तगर तुस मिगी इजाजत देओ। बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै, परतियै तुंʼदे कन्नै मलाटी करगी। जय डुग्गर, जय मां बोली।